Masha mootu ne ba. Ee, inannire baaro. Manchi masha mootu ne ba. Wonne bi taatittinoona bimmi kire katoona archeeti Kafi taatittino wochi wochi giit koyoona ciiroch aadiyoch ga kisharoch kecha hammitoye gub kiino qocoona noonee tommoch wodde kepho shagon qiheena'o bekkiheete. Ubbe kafechochi yiipeena'o dooggiti na'o tuna eetaani batte beeniye boono ammito. Tune baani besheti shaashe natina'o kafechochi qocoona kiino qaalloon kottiti gooreena'one geto akkehe. Ebi tunoto wotta yiiteena'o kafiyo googeena'o qoceeni heena'o eeno animo baritaanon maacocheti ji'i geddit qiicoonane. Baro baroye batte be hammiti yiipeena'o wotte kasho hallemmoch humaayite ballashinna uuche maaree natoch gode feeshillocha giit kafechochi qocoona noone simpooziyemon dabbi kobereeti daacheenon yakkiro akkehe. Hanaachi choocha gamnona beegochi noo herechemmo kafechochi yemeene shaddiyo aabichi i aata konna bi kotti dogaata timmo tuniyona anni bi shaggiti raqqoon bekkiyonane. Tookki tune bon waama guttumara shabaatte kafechochi yemeene shaddiye baaroch diggoona shaggitote. Ee, inannire baaro. Masha mootu ne ba. Ee, inannire baaro. Manchi masha mootu ne ba. Yari me adduun xephoo tunita ooge be yagiti kafechochi yemeene shaddiyo woye mashqaree baaro batte be yagito ikke balla hiye natina'oye dambane. Genje gooreena'otoye gub wochinnoon baariyoon bi kottito humaayiti balla yitina shimitte maaree natoch boono konaatittinoch aajjitina'ochi time shalli goorane. Kashetina'ochi shimaajji cadiqoon qaati be kashoona andi beetina'o bi kotte goor hallitona dabbi i waati daacheenon beqqimana boono immiti biriyoon dabbiyemonone. Kafi shiishoch kiino andiro toono. Andiro toono ta immo, illa qolletawa beeto, eretetawa beeto toonone. Noni hini ho goroch bedda habeeti kiinone. Are kiino, macco, Kafi macco, woyim Kafi shiisho, bi beemi hinno, bi tahe hinno, bi mami hinno, yeshe inoche wodde kiinechon. Ette hinnono wodde kiinechon. Illa ebi bulle kiino hinnon gette mo la are shuuriyona doyita shobe mo gaata gaawetone. Tune baani shiisho nooch woddoone, shigoo nooch woddoone. Tune baani ikkike qanoon wotta beelloone tune mona dhefimmo aalliyache. Beshet worwaare taatitine gorooba. Kafi shiijjero beelluwa haana, yaabi beeto beelluwa haana, qeejji beeto beelluwa haana. Aroona yeshe iihin beello tune beeti asho. Bi kuphe gaata noon topheemmone shalligitina'o. Ettootiiji ettoona koyeteete. Hamaa dabboona arashi mitte natoon kafecho ebuur waaroona tookki koyete. Ciiroch illa ne shiisho tune chino ikkike qano maaji gaayo alliyanoone. Ebi waati ettoona tookki baare no taato bi beeti hinnoona bi dabbaachomon bi shuuniyachomon tunita kisho bommi tuneto beete. Ebi gubbu wotte Kafi kiino i beeti mooyo bulla, Kafi qoco i beeti mooyo bulla kooriyaache. Baroona baach shuune be eche bigit odoich. Lammallo dana ane taba aroba qoce yaaboon mallorana ataaba be gorooba. Illa malluwaani ariyoone immi gibinota chaalla. Bi aaf beeti taato yaadigu geyaan baab beeto urgit no tommoch xaaneeti bungo no geeti beeto bi aaf. No qocoon no oogiyaachoch, no dittiyaachoch, Kafe taato wonna Minilikin tokki woddoo koyat qoodoch. Kafi taariko keyo qaawaane asheena'o beetina'one. Maachi koorachina'o kooriti koorichoon tokki aachitina'one. Arooni no asho na'o koppa asheena'one. Awit dana yandi kichitina'o. Ebichi lana chika shimitne nato shahe adurre no oogiya beeto. Hamara bona baaro baarinone. Bari qanu. Wodda mooyina'o dorit mo wada ragoche beete. Woddo kechit mooyina'o beete. Batteti qoce qaapheena'o, batteti qoce maayeena'o. Amooch amoon aabooch ne beeton, qaawi dana noono geeton bi ooge mooyon. Ebi gooroch no hallito Yeerine, ebi gooroch no iibbaate moomon taajjeto Yeerine. Iberone noo wottet wotto deshiye. Ishaaco gette to iberone. Ishaaco noo tiyaache moomoch bi huuneto. Laro wodde taarikoona, wodde tsaafoona, moone biyechetoochi. Arooch kaamona ta gimooyena. Are gooro bata beettaane. 1990 ashiro beddaa henane. Dambini Gojeb addaraasho gette beeshiilooch no kiceeto. Kafecho bi beetooche ubba bi waati gooro be gaata aroone. Waato wotta bi maace mooyon bi shawooche gaawooch bi la xammii beet maamo tifooche bi ga okke gaata nallefo. Yesha wotti aanon, wocishe bi gettemmo. Asho bi shalligoona eshin bi shaayito aro. Halla asho geteno ne xiyaachete. Doyita sheena'ondo Yeeri boro eenon quyaba. Wotta arooche qititi na'o taariya beta sheena'o. Ooget doono Doktor Habtamu Argayoom na'o. Bare shi gonda cegaane Kafechi na'o. Iraano maalera Mitikkiyoom na'o. Deshe waatooche noo dambe waatooche wodda shoobeete. Boono kasho maareba itina'och beeti na'och Yeeri genje eenono imballi doyoono gaacciso aroobane. Waati doktere na'o amena'o mirce katinoone. 97 mirco kechit nata akkabaabone. Addis Abebi woomo Ameriko waate waatooch Kafecho bi waayaari yaane moon bi waayito taan tookiina. Tawo ta waayaano ta waayito. 1990 ooch, Boong shambatooch, oogete, guudera qoona, suna balgin, bulli no maccoon yechamma qaaniye, aro chamma no giito. No dubbe daqqoona, bat bat, maccoon tookki, no xuggooch beeti maccena'o, bat bat gibanaqqe, boono qoce toommooch, boono noone toommooch, boono qaaphe toommooch gibanoshona. Ebi yaaf batteqqi beeti boono kiinon, boono noonon, boono qaaphon yeeshona, dabbamminqi 1990 kottiqqine ooge boono yammarito. በመሰረቱ በዓል እዚህ ለማክበር ስንመጣ፣ ከፍተኛ ደስታ ነው በግሌ የሚሰማኝ። ምክንያቱም አንደኛ የተለያየን፣ ድሮ ተማሪ ሆነን ሁሉ አብረን የተማርን ሰዎች፣ የተለያየነው ሰዎች፣ ጓደኛሞች እንገናኛለን፣ ከቤተ ዘመድ ጋር እንሰባሰባለን። ይሄ በመሰረቱ አንድ ላይ መገኘት ወይም አንድ ላይ በበዓል መገናኘት፣ ያሳለፍናቸውን ጊዜያት እንድናስብ፣ ዛሬ ያለንበትን ሁኔታ እንድናይ፣ ለቀጣዩ ምን ማድረግ እንዳለብን እንድናስብ የሚያደርግ በመሆኑ፣ ከዘመድ ከወዳጅ ከመገናኘት ባሻገር የራሱ የሆነ አስተዋጽኦ አለው። Ella dhifeetu busho shiijje acha gatwan. Shiijje iti busho gaabchi tamaarsi gatgaata. Ooga daawo kechi gada acha gatwan. Ooga tonoone ella. Ooga shalli goggiye tonoone. Ooga shalli goggiye tonoone. Ooga tonoone. Yee inandire baaro. Mashaamotu leba. Ikkikke haalloon kishooch giiti malloonaa bi kitaamito bi maccoonaa bi showee dicooch tunii beeti shiijjireena'o gooro gooroona bekkebechetete, andoo beeteete, waammi shiijjiroocho gommon qaxxee beeteete. Ebootta bi tunee beeto gooqe shalligeena'och ikkotte'i maacoona ti'ee gaatane. Bishatishimitte nati na'ochi Kafechoochi yebeene shaddiye wee Mashqare baare kiino bekkii beeto ebiniye. በዓል ያው አሁን ባለው ሁኔታ ሳይሆን ቀደም ብሎም በታሪክም እንደሚታወቀው በአካባቢያችን ልማታዊ የሆነ ባህሪው ጎልቶ የወጣ በዓል ነው። ከዚህ ቀደም አያቶች ቅድመ አያቶቻችን ሲያከብሩት በታሪክ እንደምንሰማው የአመቱን ስራ የሚገመግሙበት፣ ለውጥ ያመጡ መሆኑን የሚያዩበት፣ በቀጣይም ደግሞ ለውጥ ለማምጣት የሚመክሩበትና ጥሩ ስራ የሰራም ካለ በዚሁ የሚታወቅበት፣ ጥሩ ስራ ያልሰራ ደግሞ ለምን እንዳልሰራም ጭምር የሚጠየቅበት ስለነበረ በካፈቾ ህዝብ የመስቀል በዓል አከባበር ልማታዊ ፋይዳው የጎላ ነው። Mallo gaawetone tahimmi mooyo arooba gaawe gaawe ariyech Shuunechina'o tookkitanna shuunee beetina'o beeteete, ariyechina'o, gaawe ariyechina'o, Kafi kiinoo arii beetina'o, Kafi qocoo arii beetina'o tookki shuunee beeti gooroone. Aroobe gooroba huma yi diyeeballi yi xiina shimittooch no kotteeto shalligoona. Aroobachi tuniya noomon arooba Kafi guudoon qeejii beeti qeejeroono doono Taammir Taaddesiyo beetone. Boochi gaboo boochi yamoo gaabeto biiroo tuneeti qoodooch degoo beeti qoodooch hin battee i wokki i iti no kiinoo no noonoo no qocoo bosha aana no shiijjerooch no beshiigeti gaata gaawe immi shafiroona tiya aaniya arooba no kotteto getone. Eb kotteto no immona aalli mooyon deewito noone geto toonoone. Ikke ikko aalli mooyon andiroo deewito shaahi iibbaato hakkiye. Kiinechono tunoon qocechono tunoon maachi aagetooch beeti asho bulla ariyecho bulla koorit kooroo beeti qoodooch woddo noo buuq immo yaalloon. Inna andiroo deewetontone tuniya noomon beeton bosha aana shiijjero ariyoono bi qaawiihe. Shiijjero bi ariigeti gaata bi shiishoochi qocoon bi shiishoochi kiinoon yechii shuuno hakke immi naboonane no shuuneto. Qaapho no qaapho. Eefoon no gaacaato, gaaroon no gaacaato, duuboon no gaacaabee duubina'on, eefoon no gaano duubaabee duubina'on, gaaroon duubaabee duubina'on battanno ashino no noonoon yibbaatee ashi qocoon shuunabe no nattato andiyana shiishi mittana toye gubbeellanno no konaateetino xiishi xiishi no waato. Ebicho andini no dubbiyoona እንግዲህ gaawa shuuno shuuneete biya aafa getone beshati shabaatanati na'ooch gaawa shuuno shuuneeto. No dubbiyoolla wodde kafachi qocee indaane woy xuubee dubbiyoone geteene bi gibenee beeto iberoone. Utta gamini qocena'o, gamini kiinena'o, gamini qaaphena'o no dubbiyooch beeteete. Eb qaaphena'o bi aaf koonjo immi getena, eb qocena'o shuunooch hech shiijjerooch beshiyoona qocoo ooge gaannee tunoon kiinoo bushabusho beshee beeto tunoonoche koonjo immi geta shuunaane gooroone wodde goorooch no beshiito tunebaane. Gin and kafachi yemene shaddee baaroona yeshe inooche natooche natooch gamini shaddoo bekkiibe waate. No kafachi mini shaddee baaroona getone. Noolla archaa beeto moon no maccoon ubba no maccoon yecha maqqane damba no oogii beeto. No oogiyoona aroochi tijiqi Boongi shambaatooch natina toonalla wajjo danaa beeti noone geton, gin no shuunaato wajjo danooch toonoone tunaballi. Gin no macco bi kiinoon gaawichiqqi ariiqqi bi noonoon bi qaaphoon yecha immiqqine bi oogii beeto geton. And no dubbe raqqoona shiichiqqi xuggee raqqoona inich oogiyaanon damba kotaate kaatto beete, hanaachilla balli shaashannatee aafee no qaabbachina'o Boongi shambaatoo chammiqqi, aabichiqqi, boon oogii beeto gaata, archaaye, arooti mootuni iqqa aaf battee qibeeti no kiinoon maccena'o labattee tone, yegiti no kiinoon desh damba getaanon, gaawichiqqi, halla no bushooch, no bushaa bushooch, archiyoo no qaawiqqina gaawaay noona and beddaahe na getone. And xuggooch ittoomi gaata, bara booto motoonoon ariihe, bi qocoon ariihe, no macco bi kiinoon aalliyaachemmooch, bi shiijjarooch, beshiyooch, no shuunaatoon, macco ariit no dubbe raqqoon. Eta gabocha shiichi beda mooyina'o bareena'o beete dena shalligita ማስቀደም የሚገባ. Aro amo ne gete gaata shuunena gona barebare botooch shachaq beet Kafachi ashina'o beete. Shahiyooch, Jimma, Addis Ababa, Mizan beet Kafachi ashina'o beete. Eboshi ara boono beet botooch ame egommona dana beeta. Aach ikko boono tuliyo, means of connection. Natooch ilahim baroona dekano nat baroo damba, barada gommo tajini ala hai. Boono shachaq beet botooch boono shikupi ho ala hai. Ebichi mooyoona ikkitino woki woki hamiye. Ebich ambicha hallo danaa beetan natooch danee gommoochi amooto ነበር ቢያዝልኝ ጥሩ ይመስለኛል። Hini noochi baaroo, wodde balle natoon yeddan baalla baaree baaree taateenoo yechee bo ammitooch anko baaroo bo ammitooch. Baaroo bariyaano biya giti noone beeto. Aroo gubbi ara yidee yidee na shimitooch lakkichee tiite na'o. Baaree baaree shiijeree na'o. Googoona yibbaatee. Halla Kafachoo ikkittoon deewooch ikke mooyo halli boone ii beeti shalligooti ijeena. Aroo amo halli boone gaata laawaat shalligoochee ikkoo Kafachoochee ebeene. Shaaddee baaroon Googoona bari boone. Natatoona dane boone ii beeti shalligoo tumo tumo netaani. Immooyo koteto. Billa kotiyo ba kotita sheena'o. Shalligoon deebita sheena'o. Andi saato beet no beetete. Bo moono ta baaree baaree hallina boono no maacoochi baret no beetete. Hanach no ciinnemmoona arooba kottee bi moona. Kinoochina kechiti ashoo wodde aache, wodde ginizaabe, wodde digene ii beet mooyo alla. Ebommo no bi baaro, bi baaro, baaroo kotommoona, baaree daa'i no bi qelloona. Woddo ebommi gaminniti mooyon deewooch hakki mooyo alloone. Wotta no shaggad daqqo no ciinemmoona natooch natooch mooyo waa'i diccii be diccii beena. And gamini biya miting no beete. inandire baro. Mashamotu leba. Yee, inandire baro. Mashamotu leba. Kafachoochi meenee shaddiye woy mashqare baaroon dabbii bekketi daacheeno woddeenoone. Eboshicheeno Gongee macceenoochi danee pirogiraamoona bareenoon tiijju akkehe. Itaana ebommi diiret shalligeenoon gurmaasheenoo yeshiriqqeemmocho shuuno battiyaanoon getune. Ella tokki wonde tagatte tomomun malloone taach tuneto inji doono Asafa Gabra Maariyaam, doono Yaaqoob Wolde Maariyaam, doono Kifile Alem, Kifile Mashash, Bikasho Maareba, Taaddasa Gabra Tsaadiq, baqa shuuno taahaani asheena'o. Shalligee deewoon taahaani asheena'o. Tokki beeti qoodooch ebiya shalligoon yecha'ana Kafi guude qeejjechino waan ammahoon, Kafi guude qeejjechino bire mooyo tuneti qoodooch boo birii iigetena arooch, shuunoon toocooch no hakkiyeemmi gijjoon bishafroona bo immiigetana. Arooba beet ashiree dubbiyoona nooch beeto arooba. Aree dubbiyechi asheena'on yecha'an. Dubbiyoo abichire bi shuura areeresh. Bi shuuneemmo gaata imimoon beddaha yecha'anoche. Yaamo yedda'an. Aree yaamoona tiya'a. Booni shin yibbaatiya'a. Echano yibbaatimmona. Dubbiyoona dubbiyoonon tophiyoon beddaha no daami beeti mooyo beetee getonne. Amoyich mooyo noni ho yechii deewiti kiineena'on binooch beshiyaa haana giidechina'o dagga haccichiti mooyo tuneti qoodoyich aroon no deebetoon tunebaani arooba wodde dubbeena'o halla no ariyaani duubbi hinnoon. No ariyaani eeppi hinnoon, gommee hinnoon. No ariyaani gurmaashoo arooba, gaawichi bi ariyaani dummee duubon. Yaa'aanooch boonosh giddii yemoomon. Tophiyee kotoon yecha'a no getena. Gaawicha'ane no shuuneto. Ebin shuuna'a, ebin yama'ana, mooyo gaawicha'i nooch bire i waahe. Bire'i tate'i bi waammona hinno kotte tukoto gaaweto tuneti qoodoyich. Gongish shiishoo Shekkino manoona. Gongish shiishoo Shinaashoono manoona tookkireesh. Yaa'aanooch ikke daawooch giceereesh. Hin baaroono baara geti gaata no shalla gaawiyaachena im naboono yechoon. Yecha'a wotta aanoche qeejjechino waan ammohon, qeejjechino gallaame shuunoo tunoon bo geta yecha'aanoche nooch beet komiteena'on naayeena'on neecha'a ciicha'aanoche ceegoocin kottohone getone. Ebiyooba icheti maacoo hin televizhiine mooyo tiite, Kafechoo bi miidiyoona yibbaatebe gettete, Kafechoo bi ashoona, bi noonoona, daanyebe gettete, emmoyina bulla boono xaa'o ichitete. Tikikkiloona, tatoona getone. Tatoona bi bedditete, bedaa no beyochi yergalleteba. Cikki waat mootoonone, ebi qiiccoone arooba getore baqqaane, qiiccoona waat mooyon, and haa'iyon qaawiye, and desh beet moon ciinni beetona, illa konich ko yaroocholle beet moo yaroocho beet. Ko yaroocholle. Ikko gaawon daammiye, ikko gondon daammiye, ikko bare moon daammiye, no maagtoono, no ikke waantoono ne bi beeto mooyo. E moon tachi be o aawi, haa'iyon qaawi. No qoodoochana, hinin no abe womo gaawoto. Hinin no beqqaa beet moo, no hallaa beet moo, tookka no yullaa beeto. No qoomaa beeto, no ashon no ata hallaa beeto, deshee dambe waata sheena'ochi yeshoona, wotta shawon qeejji be bu sheena'ona. Gaawa kaatto beeto, emmoye gubbe kexona baare mo shalliga beeto. Illa macce baare tuniyo hini womo ketto noone i beeton de baqqaana, ebi womo shalligon desho imma be. Iton geta deqqe masho beete, Kafecho gaawe ashone. Ebichi xaamona ammi beet bushishono beete. Are maacha amme beet hamo beete aalle halatache mone. Gurmaasho magi beshiyaanone. Gurmaasho mooyo oogeqqe konjo mi ciinannoone. Yaw, and waati yemene mo dabbone boono qaabe. Tunaballi wotta, boono shinnoone. Ciici beesho, dojji beesho, kaara beesho deebi gadde noone boono shin. Numa go emmoyina u shappo beete. Ciici qayo, kaare qayo, hariche immi qayo. Bichi gurmaashon ikka baddo chiqqi. Hariche ommiqqi ebinene qoco. Eberocha and barasha wocha mi beqqiyasho. No mamo, no taho, no beero, qoco. Gaawatone nooch. Beshatta ton kebo be balli. Are raggochotu naacha no qoco dufaannoon. Baxalla kayo libi qajjito, maaca shuuna shuune beetene. Mami qoco, iibbee qoco, duubo, eefo, qoce na'o aalleyaan na'one andilla, aroche tiitona alla alla waabenna'on, are na'on wochono qaawihe. Yeerina no shuniba. Amiyo, amiyona no kaariyaya. Amen. Aabona no kaariyaya. Amen. Hini shaddeeti zemeno illa gaawe zemeno tunere noochi emire zemeno tuneba. Amen. Hini mooyo noochi gubbichi nobshooch nobsheebshooch beeyemmo tuneba. Amen. Bi aaf batteet no qocoon shiijjeroochi beshiibona. Aabicheetoche ashi qocoon gaach oogino be moyeenoche noochi qoco wotta aagete dabbona archeetoche no shiijjeroo beshetana bare shiijjeroo Kafechochi qocoone Kafechochi kiinoone beeton bi qellooch bi beshiiyemmoch and no gaddaa beet. Shuuraare na'o beetete. Ebi aaf natooch ikka kaalloone qoce hin yemene shaddiyoona yeshigatene qoce shalligo shuune beeto. Woy shuuno shallige beeto. Ebiyaaf no baaro baare beegaata macco ikko tunaqqe ikka shalligo yechiqqi, eggi banechone, politikechone, deejjechone getaano ebiyaaf bi baari beegaata. Wonna baare beegaata. Andaande gin ashi shalligo, ikkikkachi shalligo, tatiyaane shalligo beete getone. Ebinan tachoch woddo qiiccaton. Woddo qiicce beete gubbicho tacheemmo beeti. Gubbicho shuuniya beda shuunino beetete. Gubbich ubba macco ubba taan ciinni yemmi kuxo shuun beda shuuno beete. Tachiya bedo. Ikkikka shappa shalligach asho tuushona. Baaro deejjone beeti shalligo tijji beta sheno beete. Gin baaro Kafachi qocech baarolli dejje baaro tuniyano tunon. Daraddon dojjiton deshkindiqa umiye guboch beddahi qano dojjit dojjo beeti. Andi beddahino. Tunaballi gin are shalligo tish tish aba beeti. Ebiyaaficho mootonone and ubba gibane yabachi na'o beetoche no baari beeto. Xugge raqqona, dubbe raqqona. Tunate noola ando shuuniya beda shuuno beete. Amoche geti gaata gurbaashe no kooreten shemme qaye irato beete. Kiinon ariye qaye irato beete. Numa ge wotta dojje shappo beete. Annuma gena shalligeche daqqona. Wodda shuuno shuuni beda shuuno beeti qoodooch ubba macco dejje baaro tunon tune qayon gaawuchi ariyo boono qaawi. Wodda wotta ebini ariya bedo abne gurmaashone. Ebin ebich wotta gurmaasho and yemene shadde baare shuune toommoch baare oogiye toommoch. Gurmaasho ikkino ubba gibanoch beet gurmaasho. Ebich giiq bi shunammo gaata doyane macco mooyi raggo giyaache shon. An gurmaasho woddiq ebi raggoch gime qayo ubba bootoch beeto ubba xuggoch beeto. Ebi gibanoon ebi shalligoon tiishooch iraateet moon. Ebich gubbich numa geeqqoy beeto amoone. Gurmaashoon beet beet bootoocha dojjo noo qaawiye, shalligee icho noo qaawiye. Ganno doyete ebiyoomon hin baaroon maccoo desh bi baaremmoomooch no qexooche kotta no shalligaa beeto. Cikki hini woomotun yaan beetena. Halla no baariga amo beete ii beeto tuni yaano halla baaro kotta shalligaa beetone. Amo beete ikka uuche shoon ceeggare baqqa hin baaroon doyibote. Ii beeton no halligaata geton shalligaa beeton ciichemmono. Ebichi daggooch amoyichi ii beetooch xiqimo beete aalle, xiqimo bi yaro be showaalle, xiqimo bi oogo be showaalle, xiqimo bi gafoon uumiyo be showaalle. የከፋ ህዝብም የራሱን ቋንቋ፣ የራሱን ባህል፣ የራሱን አካባቢ ማልማት ጀምሮ አሁን ትልቅ ረጅም ርቀት የሄደበት ሁኔታ ነው ያለው። ዛሬ በተደጋጋሚ መስቀል በዓል ማለት በቀድሞ ታሪክ የከፋ አርሶ አደር አጠቃላይ ስራውን ሰርቶ ወደ ሌላ አመት የሚሸጋገርበት የዘመን መለወጫ Wodde no shiijjereena'o. Barbare aagetooch beet noo tune beeta hin Tophiya daggoo beet shiijjereena'o. Andi saatoochin baaroon baarooch natoochi natooch no baaro aata shaggeena beet. Ni yoo boone deebito ebi no asheena'o aroo ba boone deebi shalligoocheeti moona na beet. Gibino taach beet qoodooch ebi asheena'o boonallooch taota qelloono tuna ba no guude yaabe shigoona. Mullooch ebi asheena'on gallatooch qaayo. Illa bi hanaach boonoochi boonoochi yullet yullooch boono aajit aayone hanaach hin baaro ebi daqqooch bi shaggemmoomon tuniito. በዓል ነው። Woddeena'ochi gibinoochena mashqare baaro oogiyo kottitoye hach batte echet iipeena'on boshekichu hakkeete. Ebino ikka gutta getona sheqqe beriiheete. Ebiyen waammooch shuuniya bedeto mocho boono shalligoon hin barbare macce kutina'oche noy baatiiti na'o qoodiiteete. Illa eboon mooyina'on mucco no qaawiyaache. Andi malloonooch danetoye nooche ebi malloona kiino noo kuphiibon. Ebicheti malloona no qoono noo kuphiibon. Ebicheti malloona no qooco noo kuphiibon. Kuphiyo bahach tuniyaanomon no shiijjero ariyo qaawiihe. Nooye beshii aageto ariyo qaawiihe. Yich noon biinna qeyi beeti showechon waa kochi'i dophee danoona ikkoo tuniiti asho ariyo qaawiihe. No kiinoon kiinecho no tunoon. Noniho bi tahe beet tahoo. Noniho bi tahe beet taheena'o woddeena'on. Amihe goorooba bi tahe beet tahoo beete. Amihe woddihimmona goyo gochi be, noniho kedoggiyaano. Amihono gochi. Gattee qetto bi nafaache moomooch qefoon huutti. Gattee qetto bi nafaache moomooch. Amihoona getone. Amiho kushi kushimmona. Waanjo daaqqi geti gaata gattee qetto nafiye gette. Bi nafaache moomooch qefoon huutti. Amiho wotta alle gochi beeti nihoon. Amiho bi doobaache moomooch. Yi'ooche shuuneet tahoon toommooch duppi'i ikkikkeena'o. Ariyee qayoona tuneba, ariinoo tuneba. Yi'ee tahoon gonde mooyo tunino getti beetina'on, noocho beete, baroo beete. Amoyiche bi tahe beeto immon ariyoone waanne mooyo, inde mooyo. Amoyiche bi tahe beeto. Woddallo shaahii gattoon echiichi woye gatto bi ichiichi kedooch amihoona gimoyena, amihoona gattee goyoon bi doyiti qoodoochi. Amiho yi'oon bi tahe shuunemmona, amiho maacigiyaach. Aqo biye daach. Ebichi qoodooch yi'oo tahee yarimme goorooba getone. Amihoona. Noochi showee hinno halloona gaannechone. Halloona. Illanno ariyoona shappit moobee gatano yeechemmo noone immi mooyo beebaani. Halloona gaannechone. Halleti gaannooche ikko madhone, geendoone, eeyone, kubboone. Geendooch kecheenu asho. Woni tagattete umon amihona oqqi beeno. Gatto gochi heechi inoche. Qumemmona yegilloo shaaggi geendooch beemmi beeto. Yegilloo shaaggi geendooch beemmona. Shimaayoo shi bi shagga beddi ti midooch bedda haakkeyoch bi tahoon ande bi taheetti taho, itti taheetti taho tahe midon itto shoppee kechimona itto taho keedehe. Ariyoone asho qaabiimmo. Gooqqo tahe beeto geta gettiyaache. Mido shoppee bi kechi beeti qodooch, mido bi tahoon bi keedaache momoch. Gooqqono tahe inoche yegillooch geendoo geendi. Ebi shaahiyoon ta deeweto ebo mi bi gooroona bi shuunee dawoona tahem tahochi malleecha shoonona ikatochi. Yaa aanooch wotta bi tahe beeta hoofeete. Yaa aanooch bi kechi bunano asho. Arooba noo taatee noo, noo aadiyee noo bo tahee beeti tahee na'o beetete. Natooch natooch aallit qiiche na'on ebi aaf geenee na'ochi kexooch, boshee gedona geenee na'o waan, ee noona yagit woyee bushiishoo tune gaata nihoo waan ebi yechit qoojee qiiche na'on maccaanooche de'a muuzeemo tune aanooche noo kooree giddona nooch beet qiiche na'on ikkocha noo yechaa beet hinnoo beete, wotta qoco halla batto ta amoone na yi beeton kafi qoco amoocheene bi tiito aabichiine, biich bi shaggito yi beeton geenee na'o aane shalligee de'oona, waayoona, brooshere qannayoona. Maccoo ariyeemmoch, shiijjeroo ariyeemmoch, qanna aanoche dech tamaaret woyee doyit kuxoona dech shemmee beete nooche shiijjeroo bi beshemmoch no hammaa beete shuunee na'o beetete. Geesh getoo kaf getoone. Geesha ceennit mooyo baddo ceenniye xallooch addiyooch aabi hiniichoo ceenniye ashoo baccoone. Ubba kafechina'o boonee mooyo aane beeto baaree mooyo ebi ti beya getoon. No danaa be xoobocha asheena'ochi no gettet getoon deqqitan asheena'o beetete. Andini gojeb addaraashooch wa woyee hegette hooba cikki hammita shoobeet cikki wa asho bi shalligoomonane wotta mullona wonta gettet eefona eeppito beete. Arooche daammi aafiito beete. Ambeete imnatoocho ishi yalla. Gibene kexooch ammito, daammi bi kashooqqu yahe, echoo raami aabichi no laiye, ikkinoo gibenoon aabichi ciinniye, gibeneen niheena'on tookki echeeyoo aalletanane bi gondeto. Yi beeton xoobon tiijjaa beenno. Gibenee niheena'o maccoon yaabi beenno, wotteqqi kafechina'o. Ikke agga, ikke doo, ikke qanoo boy, isa ando bo mito shiinoo kicha qatoochi tochoo beeton iraashooch. Itto oogee maraakiyan doo ashi bullo maccee oogee shiinoo kicheena, indee tiqqeta nihoo cagaa bushoo qillo biyaache. Indee tiqqahan nihoo caggiye, huggiye, ebich bushoo qillo biyaache. Cakkebeega. Ebo mona, andi halle ishi ano gibeno yaabi beeto, halle no asho. Halle gibenee beeto no asho. Andi shalligee barbartinoon boonoshin tookki echeqqina, immo gaata gaawa ii beetone aafo no ibbaateto, ando daammemmo ishine waatino beqqi beetete. Halla amolla aallo tuno. Amolla aallo, gochiqqi geenet gattoo guuree beeto, shunnimmo baari hodee beeto, shunnimmo miimi indee de'i beeto. Illa ebi mooyo geto maamochi, ashon emirikkooch, diire de'ochi. Aaf ta hato waan bi woyee beeto, mana womocha alli bi halleto, ii beeton, waat asheena'o beqqitina'o, hammino dojji gaabchit asheena'o beetete. Anno waan, geesha woddena'on ceego akkehe. Ortodoksee gimano taachi waroone, aree gimanooche wodde kaahinaatee na'o beetete, gaawa kibirechina'o, ebin bariqqi ariitina'o beetete. Wotta, shigoo ceegooch ikke gaawa asheenon xaqqamiyo qaayu, ikke gutta asheeno. Islaamoochena, amaree waa beeti Shee Ibrahimi beeti ikke gaawa Islaameen beetone. Wodde gooroon. Hini waa bo beqqiton de shammi getti beeti no beetone. Qees Addini beet gaawa protestantee gibenechino yoofa beetone. Eboshi woddo shiitete. 100, 200 ishiyee besho. Ebin boono beqqitoocheeni. Andolla hin baaroon boono bacceemmo gaata. Boono woddi waammo gaata. Noo ceegoo hakkimmo gaata. Ebina gaawee malloo waahe amolla aallone. Gettee beetommon toono. Noon barbariyooch waa beet mooyone. Noon kettiyooch waa beet mooyone. Ashi mago ish beetone womiine bito asho. Halla noochon getta ayne noocha. Noochon no getta ay no ariihon noochon. Yeeri ne yaroon qayi getaanoone, ne kexoon qayi getaanoone, ne beemon giishi be getaanoone, ii beetona boono geteenane. Baroocho kuppheto mon noocho ando kuppho bedditone, alla gettiyaache. Ebiche kotta no dabbi gaata gaawotone, beet gishiish moono qayone, ebin qajjiibe dabbone, ii beetone ta shalligo, gibanoochena. Yaree haddo ii beeto, yaree haddee gooroo beshete, yaree haddo ii beeto. Wonna yaroona wodde moon nallee beeto. Bamboo duppiyoo beete, ka'oo beete, cuyoo beete, ashi busheen deeboo beete, ebi echete. Ashoo bi shuunoona bi qeyi bee gooroone hini. Ashoo bi shuunoona, bi doyitoomona, bi aajjitoomona bi qeyi beetone, illa ashi yaroon deshee dambee ceegoo akkiyaache, bacciyaqqa noo beeto. Yaree haddoo, noochoochaa, baroochoochaa yaree haddoo beeyaaye, amooch bi addeeshu. Kone konen haddeem, ama getone alla haddo. Yaree haddo. Wotta bulla halla yaroo haddee ay geti gaata, illa ama geteem wotta bi baateem. Kafachi yebeenee haddee oogeto, illa Kafi yaroo cekkiyaache. And Kafi baa echee gaata, illa wotta boone. Yaree haddoo bi echemmo. No Kafechoo noo neeqqa no waabeeto. Wotta baroo biichon gettin bo waabeeto. Doogenaa shoocho, hallande amoo gaawiye ibeeton. No maac woddoo ichi beeshi, qette qulloo ishichone. No giyeena'o, no shuunechina'o, no dimbaroo beeteete, aano baataatoo taatita asheena'o. Doyee taato. Hana boono beeti da'oo hiyanatta sunoon yechawaa beete. Shiimeeyoo. Maga iibbaato. Shixoochaa boyeeyo. Gonde shappemmo noohaan beeto. Immoon yaabiyoon yaabeeto noo. Wodde shappemmo beete, ariihoon yaabeeno tuushaabee immo beemo akkiye. Halla wotta ariyaabeeno gonde yaabeeto beemo akkiye. Noohe dambari yachoo alle noohaa beeto beete. Illa guddiqqi andoo noohaa alla. Ebin ashi getti waayo. Ebin kooriqqi, ebin bare naagoo wocho. Bare yibbaatoo wocho. Kone kone naaggemmo, amooyich. Ii beetona, haa'iyoon woddiyoo gaawiye, ebicha geta Shacaayoon, ebicha geta Qoodiyaayoon, ebicha geta Barbaraayoon, yaree haddoona waa beeti imo, antaan geeshar ashoo, ii beeti moona, ashoo, maccoo ceggee tawoo deqqete. Yaree haddoo ii beetona toonoon. Tune biimmo gaatoona, areemoon geena tachoo ta qayiga. Gochaa gaawuchoo ta qayiga. Haggaa bekkiyoo ta qayiga. Duubee booto heyooche, qajjaqqa, gaawe geece booto heyoo, ta qayi gaata, taana bi qaxxaliga gaawoto. Amo beete. Yawo giyeemmo ashoto. Daamma ashi oogoon. Ashi oogoon. Ashoo immit aderoon. Shuniye booto daamma duubi aqqa. Wee kaari aqqa. Qayote getaano. Qayote getaa waayi maccoon hallaano. Bi shuunitona showaaye beeto. Shuunoona baachi. Yitoona baachi. Eechaano no qayi gaata. Shigoo cikki imo alla molla waago biich aalle. Tawaana gaata. Loo qiiccaabe beshatino beeteete, boono hich booto immeyoo allatinalli. Shaahiyooche kashatone, bisha wolla hanni shoomu, bi qocooyich, noonooyich yullato allone. Andoo beetone doono Birhaanu Hayili, woddo aajji beetone, boo degoo qaawi, wodda degoo bo qaawihe. Bareena'o bo shoome beeteete. Maachi sawooch Salamoon Takil gette bushoo beete, Takile shalligiti bushoo, and beddaahe makaroo bekkee maaxooche oppoo giit mooyon bulla ijji kichiqqi internet obbeshii beeto beete. Aroon qaawi dana bi iibbaatoon bi danat mooyina'on dabbii ashoo bee gaata, biin kuppiito beeto gaata, iibba beshoo danoo deeboo hakkee beeti mooyo beete. Eboshin wotta giishachaa gaboo beete, ariyoo beete, boonoshin iratii beetimo amone, amo degoona beetoon. Halli Kafa beeti taatee kuxina'o, Kafa beeti maccoo ara ishina'on degoo qaawihe. Halli qaawi no danoo qaawihe. Haa hiyooche, doono Asaffi. Woddo arihone kiinoon. Bo abbi magee, bo abbi magee, bo waayatoni. Bo shemmatooche, bo dee beeto beete. Wodde bushoonoocho beete doono Argaayi boshi, እነ ዶክተር ክፍሌ፣ አሁን ፕሮፌሰር ክፍሌ አሁን ብዙ ነገሮችን ያውቃል፣ ግን ወደ ውጪ አላወጣቸውም። Kichaanna'one, eboshin kiceeyee ceegiree biyee itto ariyone biin shuunabottino biin degone, to gaata wodde moo danoo hakkee beeti gaboota beete, wodde asheeno beenna'one, ariyaachina'o, wodduu dabbii beetina'o beenna'one, gin hakkee shappootuno hakkee ta gaboochana ara hakkee shappit asheena'on maccoo taato degoo qaawi beeti gaboota beete. Yixana shimmito kottiqqi arooba, wudee daqqoonena ogito, boono shambaatooch, gishachasho nammito. Natnatoona ashalligoo, bare toommooch, daakki daakkin bi ammito, macci haddoo, daakkine bi ammito, xaa'ooche xaa'ooch, ne ciinna moona, baaroon quyaan bi beeto, natnatoon, daakko, ariite getoon. And biin ciinni moona, bat bat buudoochin oogito, arooch, dubbee raqqoona oogiton, aree deshwotta, dubbiyoocha kindi, xuggooch, xuggooche kindiqqina, uumiye guubi daqqoonane, oogii beeno yagito getoon. Ebich, ubba maccolla, ariitone geto akkeyi. Ubba macco, bi kinee toommooch ariite geto akkeyi. And maadaan dene, ikki ka shalligoono, immoona, wodde ashoono. Ikki kaashoono. Are ikki kaasholla, and no magi. Bare toommooch, biich beetmo tiijiti. No magee shuuneem shuunoo beetanolla, and gawaraqqooche beeto, ariibe waate, bi kunatinee toommooch, aafilla bi shallig beeto amone, deejone, deejoon shaahiyee kine, boono gettibee yagito, tunaballi gin, and deejetune qayon, wodde ashoo adiwat, wodde ashoo, ebe af neggibee yagit asheeno, shaddo beete, beeti mooyone ta maggi beeto. And hin baaroo kiinanee edo bin gabbaache, gaminni yaammo qaawiihe, dicci yaammo bin qaawiihe, aageetee daqqoon archoo bin qaawiihe. Cikki cikki tiitooto yaani beetina kiinech baaroone, hini af maccoona archeto, taatoona archeti taatee baaroone, Kafichi taatee baaroone. Immo yootta dabbiye bi yaamemmo, and beeshi shiijjeroo biye shaggaatan. Gamichi bi daam gaatane. Deche kechi beeti bushiishina'o, ebi baaree toomooch, Kafichi qoocee toomooch, kiinee toomooch, qaabeem digenoo yechi boonoshi dicci gaatane. And beech no ciinnemmona, bergix and beeti no ciinnemmona, natooch natooch gurmaashina'ochi digenee no gaawotoon. Hin natooch no ciinnemmona wotta gaam noona, gaaminni bi yaammitin no beete. Ebi ooge toomo worgani beetone. Ebich andootina gaata, hin baaroo aabichaa baareehina, hin baaroo amooch waaheena, amooch baareeheena ii beeti mooyina'on gaawuchiina shiijjeroo ariyoo bin qaawiihe. Ebich qaaroona gaa beshe beeti wocho'e, maach kooreti koricena'o beetete. Maachee shoyeti asheena'o, no tooshino shoyeti ariyechina'o kooriti koricena'o beetete. Eboshin shemmoo qaawiihe, eboshin iriifaroo gedo qaawiihe. Gaawuchi shemmi'e bi kiinee toomooch, bi qoocee toomooch. Gaawuchi digenoona hin baaroo beshoon archee bi yaamem kaatee toomooch. Beteley gurmaashoo shuunoo bin qaawiihe. A no ciinnemmona no guudee daqqoona barebaree doyee shaahoona diiree beeti gurmaashena'o beetete, kiinoona beetete. Ebo moonoo barebaree boochoona diiree beeti woddee gurmaashena'o beetete, woddee moon halloo hakkimm no. Eboshi bulliyoona hin baaroo gaawuchiye tikikilenya baarootone, natooch natooch bullee maccoo baariyan baarootone. Aageetee daqqoona shoyee daqqoona archeti baaroo bi tuneem kaatee toomooch, and boonoshi ariim kaattoona, boono hakkim kaattoona, boono iiqqoomuna qaabeem degoon gedoona hin baaroo dabbiye bi gaminni yaamem kaatee toomooch shuunoo boonoshin gabbayee beeti shalligoon ta heemmo. Kafechoch yeemene shaddiye baaree hotoo. Maa'i uchi biichaa bi hamooye maach yechilewona booru hakkiti wottoon kiinoo qocoonoonoo ummeemmooch qiicoo waam shiijjeroochoo beshiyooch kaattooch gimo oogee aderoo tuni idaamo quyehee iyoon, gallaame baaroo. And hin baaroo kiinanee edo bin gabbaache, gaminni yaammo qaawiihe, dicci yaammo bin qaawiihe, aageetee daqqoon archoo bin qaawiihe. Cikki cikki tiitooto yaani beetina kiinech baaroone, hini af maccoona archeto, taatoona archeti taatee baaroone, Kafichi taatee baaroone. Immo yootta dabbiye bi yaamemmo, and beeshi shiijjeroo biye shaggaatan. Gamichi bi daam gaatane. Deche kechi beeti bushiishina'o, ebi baaree toomooch, Kafichi qoocee toomooch, kiinee toomooch, qaabeem digenoo yechi boonoshi dicci gaatane. And beech no ciinnemmona, bergix and beeti no ciinnemmona, natooch natooch gurmaashina'ochi digenee no gaawotoon. Hin natooch no ciinnemmona wotta gaam noona, gaaminni bi yaammitin no beete. Ebi ooge toomo worgani beetone. Ebich andootina gaata, hin baaroo aabichaa baareehina, hin baaroo amooch waaheena, amooch baareeheena ii beeti mooyina'on gaawuchiina shiijjeroo ariyoo bin qaawiihe. Ebich qaaroona gaa beshe beeti wocho'e, maach kooreti koricena'o beetete. Maachee shoyeti asheena'o, no tooshino shoyeti ariyechina'o kooriti koricena'o beetete. Eboshin shemmoo qaawiihe, eboshin iriifaroo gedo qaawiihe. Gaawuchi shemmi'e bi kiinee toomooch, bi qoocee toomooch. Gaawuchi digenoona hin baaroo beshoon archee bi yaamem kaatee toomooch. Beteley gurmaashoo shuunoo bin qaawiihe. A no ciinnemmona no guudee daqqoona barebaree doyee shaahoona diiree beeti gurmaashena'o beetete, kiinoona beetete. Ebo moonoo barebaree boochoona diiree beeti woddee gurmaashena'o beetete, woddee moon halloo hakkimm no. Eboshi bulliyoona hin baaroo gaawuchiye tikikilenya baarootone, natooch natooch bullee maccoo baariyan baarootone. Aageetee daqqoona shoyee daqqoona archeti baaroo bi tuneem kaatee toomooch, and boonoshi ariim kaattoona, boono hakkim kaattoona, boono iiqqoomuna qaabeem degoon gedoona hin baaroo dabbiye bi gaminni yaamem kaatee toomooch shuunoo boonoshin gabbayee beeti shalligoon ta heemmo. Oogeti noot, shuucheti noot, kotteti Mashiqaree baaroon tuniyaani biishoo immona yoocha yeppoyena and ke wolettooch gimo no bulloone quyehee immo no ariye wochoone. Ebeenoo amootu neba, amootu neba? Ebich baddaha aaf shiichoona pireti na'on yaabiti na'on galletoo qaawiihe. And beeti gurmaashena'o boono qaabbechina'ochi tugoon yechilewona booru hakkiti wottoon kiinoo qocoonoonoo ummeemmooch qiicoo waam shiijjeroochoo beshiyooch kaattooch gimo oogee aderoo tuni idaamo quyehee iyoon, gallaame baaroo.